Одӥг пичи но, кызьы сое верано, одӥг пичи но кусокез, кесэгез уг куштӥськы. Соос кызьы малпасько: первой тани азьыз вань, куасалтӥзы, бер кылдӥз, ведь? Табере бер кылдӥз но асьмелэн тани азьмы но бермы. Мон тодӥсько ини, шуом, мыным тани та кузьда кулэ мугор. Удмурт дэрем сярысь Пичи Пургаысь Татьяна Москвина уй но нунал вераськыны быгатэ. Со кема аръёс ӵоже калык дӥсез эскериз, пересь адямиосын вераськиз, ас коллекциязэ бичаз. Удмурт дэрем сярысь со ваньзэ тодэ кадь. Каждой элементаз кыӵе ке но малпанзэ, видать, кельтэ вылэм. Пересьёс верамъя, кызьы шуод-а, асьмелэн воршуд нимъёсмы трос ведь, асьмелэн, кызьы сое шуод, богам, божествам, кызьы соос оло кӧня пӧртэм бере ведь. И соин ик Инмар, Кылдысин-мумы, Музъем-мумы, тӥни соослы сӥзьылыса дэрем но сӥземын. Пересьёслэн верамзыя, кышномуртлэн дэремлэн вылӥ люкетэз Инмарен герӟаськемын, нош улӥ люкетэз со пал дуннеен. Котькуд ёросысь дӥсьлэн ас пужыез, ас буёлэз вылэм. Али Татьяна Москвиналэн коллекцияз Шаркан, Пурга, Глаз но мукет ёросъёсысь костюмъёс. Толэзьлы быдэ со пӧртэм ужрадъёсы пыриське, фестивальёсы ветлэ. Татьяна Москвинаен кылдытэм дӥсь тужгес тодмо крезьгуро ӵошатсконэ но вуылӥз ини. Чапак солэн вурем дэремъёсыныз Брангурт песянайёс Евровидение пыриськизы. Со дырысен реставратор доры трос адямиос вазисько. Озьы ке но, одӥг кадь дэремъёсты кышномуртлэн вуремез уг поты. Одӥг дэрем но, вашкала дэрем, кроез озьы-тазьы тупаямын ӧвӧл ке, со кышномурт аръёсын малпаськыса лэсьтэмын, дауръёсын. Тани со Пурга дэремез ик верано ке ведь, 100 ар талэсь азьло, ещё 100 ар талэсь азьло, ещё куиньметӥез. 300 ар ӵоже солэн кроез воштӥськемын ӧвӧл. Дак мар малпаса асьмеос тэк кутом но озьы-тазьы каром. Али Татьяна Москвина выль коллекцизэ дася. Троссэ дӥсьёссэ кунгож сьӧрысь ваем дуно басмалэсь вуре. Котькудӥз дэрем аспӧртэмлыко, мукетызлы кельшымтэ. Матысь дыре ини соин кылдытэм вашкала но туала дӥськутэз удмурт дэремлэн коркаяз адӟыны луонлык кылдоз. Сое Москвин кузпалъёс арлэн пумаз усьтыны малпало. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.